أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аввал башлап Аллагьгъа макътавлар этебиз, Аллагьу Таала бизге имканлыкълар берген саялы. Имканлыкъ деп айтагъан зат — возможность. Имканлыкъ берген саялы шулай олтуруп илму охумагъа, динни гьакъындан сёйлемеге. Альгьамдулиллагь. Аллагьгъа макътавлар болсун. Аллагьу Таала бизге берген ниъматланы, ниъмат деп айтагъан зат — дар, благо. Шоланы, ниъматланы сакъламакъ учун биз Аллагьгъа гьар заман шюкюр этмеге тарыкъбыз, макътав этмеге тарыкъбыз. Альгьамдулиллагь. Ондан сонг биз дарс охуй туруп етишдик: «Оьзю савдур, бир де оьлмей, даим къалагъан» деген. Гьали Аллагьны гьакъындан, Аллагьны сыфатларындан охужакъбыз. Аллагь оьзю савдур, бир де оьлмей, даим къалагъан. Ай, Аллагь сав, Аллагь даим болгъан, даим болма да болажакъ. Аллагьны бир заман болмай, сонг болуп башлагъан, сонг бир заман болмажакъ, олай зат болмагъан. Аллагьу Таала даим бар, даим болажакъ. Гьар затгъа гючю етишеген. Аллагьны бу затны сююп этмеге гючю болмай деген зат ёкъ. Аллагь любой затны этип бола, гьар затгъа гючю етише Аллагьны. Аллагьны гючю етишмеген зат ёкъ. Аллагьны гючю гьар затгъа етише. Бир де юхламай, гъафил болмай. Бир де юхламай, гъафил болмай. Гьали къарагъыз, биз кёп иш этген заманда арыйбыз, тюгюлмю? Гьали сиз баригиз де бирче сёйлеп йиберсегиз, мен сиз сёйлеген затланы англамайман. Биринкин де англамайман, барин де бирче де англамайман. Бари де бирче сёйлеген заман бизге нечик бола? Каша болуп къала, тюгюлмю? А Аллагьу Таала буса бир затдан да гъафил болмай. Гьали дюньяда нече зат болуп тура. Шу бары да затны айрыча-айрыча Аллагьу Таала гёре. Гьали биз, гьарибиз бирче сёйлеп йиберсек, гьарибиз айтагъан затны Аллагьу Таала айрыча-айрыча эшите, айрыча-айрыча биле. Ва Аллагьу Таала гьали бу дюньяны уьстюндеги биз оьзюбюз, башгъа бар адамлар, гьайванлар, кёкдегилер, бары затны Аллагьу Таала юрютюп тура. Бары затны Аллагь юрютюп тура. Аллагьны гючю ман юрюте бары зат. Шонча зат юрютсе де, Аллагьу Таала бир де де арымай. Аллагьу Таалагъа къыйын болмай. Аллагьу Таала ял алмай. Аллагьу Таала юхламай. Аллагьу Таала даим шо бир камил кююнде бар, шо камил кююнде даим къала Аллагьу Таала. Оьзюне ошайгъан бир зат да ёкъдур ва оьзю бир затгъа да ошамайдыр. Аллагьу Таала бир затгъа да ошамай ва оьзюне ошайгъан да бир зат да ёкъ. Гьали къарагъыз, биз адамларбыз, бизин къолларыбыз бар, аякъларыбыз бар, биз олтурабыз, биз ятабыз, биз юрюйбюз, бир уьстде болабыз, бир тюпде болабыз. Аллагьу Таалагъа шолай затлар ёкъ. Аллагьу Тааланы къаркъарасы бар деп айтма ярамай. Аллагь бир ерде деп айтма ярамай. Аллагь бир ерде деп айтма ярамай. Неге тюгюлсе, ерде биз болабыз. Определённый место деп айтагъан, орусча айтгъан заманда. Определённый место адам бола, любой бир новосозданный затныки бола. Аввалы бар затланы бола ери де, аввалы бар затланы бола ягъы да. Неге тюгюлсе, ерни де, якъны да бар зат аввалы бар, тюгюлмю? Бир заман бу межит болмагъан, гьали бар. Онг якъ, сол якъ, уьст, тюп, ал, арт деген затны биз яралгъандан сонг яралгъан булар да. Ай, бизин ман бирче яралгъан. А Аллагьу Таалагъа олай зат ёкъ. Неге тюгюлсе, Аллагьу Таала бырынгъы чы, аввалы ёкъ Аллагьу Тааланы. Аллагь оьзю болгъан, Аллагь болгъан ва бир зат да болмагъан. Ер де болмагъан, якъ да болмагъан, заман да болмагъан, уьст де болмагъан, тюп де болмагъан. Шо заманда Аллагьу Таала нечик эди? Бир затгъа да гьажатлы тюгюл, бир ерге де гьажатлы тюгюл. Аллагьны къолу, аягъы деп айтып, биз англайгъан кюйдеги органлары ёкъ Аллагьны. Къолу, аякъ, гёз деп айтагъан зат Аллагьда ёкъ. Неге ёкъ? Неге тюгюлсе, Аллагь бизге ошап болмай. Биз де Аллагьгъа ошап болмайбыз. Аллагьу Таала Къуранда айта: «Аллагьгъа ошайгъан бир зат да ёкъ», — дей. Аллагьны мисалындагъы бир зат да ёкъ, бир кююне ошап да болмай. Бизин бир затыбыз болуп, шол кююндеги зат Аллагьда болуп болмай. Бари де оьрлюкге ва камилликге тюзлеген сыфатланы еси Аллагьдыр. Оьрлюк деген не затдыр? Величие. Аллагь барибизден де, бари инсанлардан, гьайванлардан, аршдан, гюнден, айдан, курсиден, бари затдан Аллагь оьзю оьрдюр, сыйлыдыр, возвеличенный деген зат. Аллагь оьр бар затдан. Аллагь бар затны есиси болуп оьр болгъан. Физически тюгюл, ер ман оьр тюгюл, Аллагьу Таала ес болуп оьр болгъан бар затдан. Манзилатан деп айта. Степени. Англашыла чы? Степени. Гьали о якъда лап да оьрде кимдир? Атасы, тюгюлмю? Главный атасы. Шо кюйде бари де затдан оьр болгъан Аллагь. Бары да затдан оьр болгъан Аллагь. Бары да оьрлюкге ва камилликге тюзлеген сыфатланы еси Аллагь. Не сыфат бар буса, оьзю Аллагьда полноценность, камиллик гёрсетеген, шо сыфатны еси Аллагь. Аллагь буюрса, Аллагьны сыфатланы гьарисин айрыча-айрыча сонг охужакъбыз. Ерде Аллагьны сыфатланы гьакъындан битдик. Сонг дагъы да охуйбуз. Мен борчлуман Аллагьгъа къуллукъ этмеге, Аллагь мени яратгъан экенге, яшав берип, жан берип, гёрмек, эшитмек, сёйлемек берип, арив келпет ва бары да ниъматланы берип, санап битдирип болмайгъан. Гьали бу зат бар. Шариат бар, Аллагь бизге салгъан затлар бар. Тюгюлмю? Мен неге шоланы этмеге тарыкъман? Мен шоланы этмеге борчлу экенге. Мен шоланы этмеге борчлу экенге. Неге борчлуман? Неге тюгюл буса, Аллагь мени есим, мени бар чагъы, бар затны Аллагь яратгъан. Мени оьзюмю Аллагь яратгъан. Магъа яшав берген Аллагь, магъа къаркъара берген Аллагь, арив келпет берген Аллагь, магъа сёйлеме имканлыкъ берген Аллагь, эшитме имканлыкъ берген, гёрме имканлыкъ берген Аллагь. Шу бар затны берип, мени яратгъан ес болгъан магъа Аллагь, шогъар къуллукъ этме мен борчлуман. Неге тюгюл буса, мен, орусча айтгъанлай, полностью зависимыйман Аллагьдан. О саялы бар затны берген, любой затгъа гючю етишген Аллагьгъа, динине къаршы чыгъып нечик бола адам? Аллагьны таныйгъан адам болмай. Биз къаршы чыгъагъан заманда биз англама тарыкъбыз, значит, биз Аллагьны танымайбыз. Биз Аллагьны сюймейбиз. Камил кюйюнде, положенный кюйюнде. Аллагьны сюеген адам, бар оьзюне ниъматланы берип турагъан Аллагь экенин англайгъан адам, бар затны юрютюп турагъан Аллагьны къудратын англайгъан адам, Аллагьгъа, Аллагьны динине къаршы чыгъагъан заманда о адам къоркъуп чыгъып болмай къала. Аллагьны сююп, Аллагьдан уялып чыгъып болмай къала Аллагьгъа къаршы, Аллагьны динине къаршы. Яхшы. Гьали гелеген абзацгъа чыгъабыз. Аллагь мени сюедир. Шу лап да уллу, лап да уллу зат, биз сюйме тарыкъ. Аллагь бизин сюе. Аллагь бизин сюе. Огъар шагьат, Аллагь бизин сюегенге шагьат, Аллагь магъа оьзюн танымакъ бергендир ва юрегимни оьзюню таза болгъан, тюз болгъан ислам динине бакъдыргъандыр. Аллагьу Таала бизин сюймей болгъан буса, ончакъы миллиард адамланы арасындан сайлап, бизин бусурманлар этежек эдими? Биз, къарагъыз, Аллагь дейбиз, Альгьамдулиллагь дейбиз, Бисмиллагь дейбиз. Биз яшайгъан ерлерде Аллагьу Акбар, Аллагьу Акбар, намаз чакъырыла, биз гьар заман Аллагьны гьакъындан сёйлейбиз, Аллагьны гьакъындан эшитебиз. Аллагь бизин сюймей болгъан буса, бизге къояжакъ эдими Аллагь оьзюн эсгермеге? Аллагь бизин сюймей болгъан буса, Аллагь бизге бережек эдими имканлыкъ Къуран охумагъа, межитге гелмеге? Биз шунда гелмеклигибиз, Аллагьны танымакълыгъыбыз шу англата Аллагь бизин сюе экенни. Аллагь бизин сюе экенни. Аллагь бизин оьзюн таныта, динни билдире, биз Аллагьны танып, тюз яшап, ахырда женнетге барагъан кюйде Аллагьны рагьмусу булан. Аллагьны бизге берген ниъматлары кёпдюр. Гертиден, Аллагьны ниъматларын гёрген заманда адам, Аллагь берген гьар яхшылыкъны гёрген заманда, биз Аллагьны сюйме башлайбыз. Аллагьны сюйме башлайбыз. Аллагьны къудраты да оьрдюр, Аллагьны гючю де гючлюдюр, Аллагьдан гючлю бирев де ёкъдур. Аллагьны махлукъатына ойлашып, Аллагьны къудратына ойлашгъан заманда биз Аллагьдан къоркъма башлайбыз. Бусурман адам яшама тарыкъ Аллагьгъа умутну да, Аллагьдан къоркъмакълыкъны да арасына. Аллагьдан къоркъуп, Аллагьдан умут уьзюп къойма ярамай. Аллагь мени гечмежек, Аллагь мени азап бережек, башгъа тюрлю затлар да. Ва дагъы да ярамай адамгъа, Аллагь мени сюе, мен не зат этсем де Аллагь мени гечип къояжакъ деп сюйген кюйню яшап турма да ярамай. Шу къоркъувну да, сюювню де арасында яшамагъа тарыкъ мусулман адам. Сонг гьали биз Аллагьны гьакъындан бир аз зат сама билген заманда, гьали гьар заман биз къаст этмеге тарыкъбыз юреклерде Аллагьны тутмагъа. Биз гьали англадыкъ чы, Аллагь даим гёре, Аллагь даим эшите, Аллагь бар затны биле. Биз айтагъан затны, биз этеген затны, биз башыбызда ойлашагъан, юрекде сюеген, юрекде этилеген ниятлар, бар затны Аллагь биле, бар затны Аллагь юрюте. Шо Аллагьны юрекде тутмагъа тарыкъ. Гьали сиз бир яхшы иш этеген заманда, гьар заман эсигизде болмагъа тарыкъ: Аллагь гёрдю мен шу яхшы ишни этгенни, Аллагь шогъар зувап бережек магъа, адамлар макътагъан магъа тарыкъ тюгюл. Адамлар не деп айтажакъ магъа тарыкъ тюгюл. Яман иш этеген заманда бизин юреклерде болмагъа тарыкъ: Аллагь гёрдю мени, Аллагь биле мен яман иш этгенни. Аллагьдан гечмеклик тилемеге тарыкъ. Аллагь азап берип къоймасын деп, Аллагьдан гечмеклик тилемеге тарыкъ. Сен яман этген ишинги адамлар гёрмей къойса да, Аллагь чыгъармай къойса да, Аллагь сен гьали яшап турагъан заманда сагъа азап бермей къойса да, сен о затман алданмагъа тарыкъ тюгюлсен. Оьзюнг этген гюнагьланы унутуп къалма ярамайсан. Неге тюгюлсе, Аллагьу Таала унутмай сен тавба этмей туруп. Тавба этгенде де Аллагь унутмай ону, Аллагьу Таала гече. Аллагьу Таала гече. О саялы биз гьар заманда, яхшы иш этегенде де, яман иш этегенде де, межитде заманда да, орамда заманда да, уьйде ана-атабызны алдында заманда да, яшларман заманда да, гьар заман биз эсибизде сакълама тарыкъбыз: Аллагь гёрюп тура, Аллагь бар затны биле. Аллагь бизин есибиз, Аллагь этме деген зат этмеге ярамай. Шу ой бизин ичибизде тургъан чагъы заман, биз сигарет тартып да болмажакъбыз, биз ичип де болмажакъбыз, биз алдатып да болмажакъбыз, биз урлап да болмажакъбыз, биз гиччилени хатирин къалдырып да болмажакъбыз, уллулагъа яманлыкъ этип де болмажакъбыз. Уллулагъа яман сёйлеп, сёз къайтарып да болмажакъбыз. Неге тюгюлсе, бизин юреклерде Аллагь бар. Аллагьны танымакъ бар. Гьали сизин арагъызда эгер бармыса яман ишлер этегенлер, сиз шону, яман ишлеригизни токътатма тарыкъсыз, Аллагь гёре деген затман. Кёбюсю адамланы шайтан янгыз къалгъан заманда гюнагьлар этдирте. Янгыз къалгъан заманда. Телефонман янгыз къалгъан заманда шайтан яман ишлер этдирте. Шо заманда, янгыз къалгъан заманда, шайтан сизин уьстюгюзде ишлейген заманда, сиз унутмагъа ярамайсыз, Аллагь сизин гёрюп турагъанны гьар заманда да. Ва дагъы да биз инанма борч затланы бириси къыямат гюн. Къыямат гюн де болажакъ шексиз. Шо Аллагь биз этип турагъан бар затны гёрюп тура чы, биле чи барын да. Аллагьу Таала малайиклеге салгъан язмагъа къыямат гюн гьар этген гиччи ишлеге де, гиччи ишлеге де. Мискъала зарра дей. Гиччи, гьали шу чангны бюртюгю нечик гиччидир, шонча гиччи яхшы иш этген бусакъ, шону ахыратда табажакъбыз. Шонча гиччи яман иш этген бусакъ, шону да ахыратда табажакъбыз. Сонг дагъы да бир ери. Бизин оьзюбюзню юреклерибизге Аллагьгъа сююв де, къоркъув да гирген заманда, биз оьзюбюз яман затлардан сакъланмагъа къаст этген заманда, шу динни сюйген заманда, гьали биз гёребиз башгъа адамлар яман иш этегенни. Башгъа адамланы гёрген заманда биз динни сюймекликден башгъаланы да чакъырма тарыкъбыз динге. Гьали нечик бола? Адам гьакъыллы адам буса, бир аврув яйылгъан, мисал учун, бир аврув яйылгъан, эпидемия. Шу биз билеген коронавирус деп айтайыкъ. Сен билесен, шу ерге барсанг коронавирусман авруйгъанынгны. Сен билесен аврув яман зат экенни. Аврусанг оьлежегингни де англайсан. Сен нетесен, о ерге бармайсан, англагъандан сонг, билгенден сонг. Гёресен, башгъа адам гетип бара онда. Сен гьакъыллы адамсанг, сен тюз бусурман адамсанг, оьзюнге сюйген зат башгъалагъа да сюесен. Сен огъар айтажакъсан тюгюлмю: «Шонда барма, шонда барсанг, сен авружакъсан. Аврусанг, сагъа яман болажакъ, оьлмеклигинг бар», башгъа тюрлю затлар англатып башлажакъсан огъар. Тюгюлмю, сен тюз адамсанг? Шо кюйде, шо масалада, шо кюйде. Башгъа адам гюнагь иш этеген заманда, башгъа адам яман иш этеген заманда, башгъа адам хатирин къалдырып, алдатып яда сигарет тарта, башгъа зат эте, сен шо адамгъа айтма тарыкъсан: «Мен сени Аллагь учун сюемен. Шу ишге Аллагь рази тюгюл. Сен шу ишни этсенг, сен Аллагьгъа къаршы чыгъасан, Аллагьны динине къаршы чыгъасан. Сен Аллагьгъа къаршы чыкъсанг, сагъа кёмек этип болагъан бирев де ёкъ. Шу гюнагьны этип турагъан кюйде сен оьлюп де къалсанг, Аллагьны алдында сагъа къыйын болажакъ. Этген гюнагьларынга жавап берме тюшежек». Намаз къылмагъан саялы жавап бермеге тюшежек. Шо гьалда гелме тарыкъ бусурман адам юрегине. Биринчилей, оьзюбюзню тюзлейбиз, динни таныйбыз, динни юрютебиз, сонг башгъаланы чакъырма къарайбыз, арив кюйде. Арив кюйде, яман сёйлеп тюгюл, яман сёйлеп динге чакъырылмай. Гьали бу дарс булан зат битди. Гьали сизге айтма сюемен бир дагъы зат. Бизде, барыбыз да билебиз, декабрь ай тюгюлмю? Бир-бирде ойлашып гетсин, декабрь ай болмайгъан болгъай эди деп. Неге? Неге тюгюл де шу заманда кёп адам гюнагь ишлер эте. Кёп адам. Нечик десегиз, декабрь айда ахырына, барыбыз да билебиз, 31-ине Новый год деп айтагъан бир гавурланы, бусурман тюгюллени байрамы бар. Шо байрамда бизин арабызгъа гийдиртген, бизин иманларыбызны осал этмек учун. Шогъар да къошулмагъыз, яшлар. Бола туруп къошулмагъыз. Онда болмайлы бир зат ёкъ. Къошулмайгъан саялы бирев де биревню оьлтюрмей. Шо атылтагъан затланы да атылтмагъыз. Шо новогодний праздниклеге бармагъыз. Уьйлеригизде этмегиз. Ёлкалар салмагъыз. Бирев биревню поздравлять этмегиз. Англадыгъыз чы? Неге? Неге тюгюл де бусурман адам юрегине ревность деп айтагъан, гъайратлыкъ деп айтагъан болмагъа тарыкъ. Бусурманлагъа ярамай гавурлагъа ошамагъа. Бизин Аллагьу Таала сыйлы этген бусурманлар этип, бизин оьзюбюзню байрамларыбыз бар, альгьамдулиллагь. Къурбан байрам, Ораза байрам, сонг жумада бир керен болагъан жума гюнде байрам бизге, сонг йылны ичинде болагъан сыйлы гюнлер толгъан. Бизин бусурманланы сыйлы гюнлерибиз бар, оьзюбюзню сююнеген гюнлерибиз бар, шат болагъан гюнлерибиз бар. Шо гюнлени къоюп, бизге Аллагь сыйлылыкълар бергенни къоюп, гавурлагъа къошулма ярамай. Гавурлагъа къошулма ярамай. О саялы шо гюнлерде гьасокъда бек иманларыгъызны гючлю этигиз, башгъалагъа да англатма къарагъыз. Альгьамдулиллагьи Раббил аламин.